Kaīls wisēimans. Stwi teinū as asma prei Nāras debban swentāinan. Adder spārts interessanti pawīstis ast. Prei debban swentāinan bēi spārts tūlans zmānins iz wissans tāutans. Adder teinū stwi en meddju pra garban niainunts ni ast. Interessanti. Be teinū as ni wārai wēki spārts spārtai, beggi as teinū jāutja Dēiwas enērgijan spārts spārtai. Teinū biskin sūja. Stesse paggan meddjan ast skīstan, meddjan turri spārts spārtan wārin, spārts spārtan dwēsnan, spārts spārtan jussinjan. Ast arwiskai rikīwiskan, arwiskai deiwūtiskan, deiwiskan, māgiskan. Wisēimans deiwūtiskan, ērdiw.